መርሐባ ብኩም ሐይሳም መተቅብለትና፣ ከፎ ህሌኩም። ለእግል ዮም ድሉይ ለህለ አኽባር እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሰለፍ ለዐባይ ርእሱ። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት ብነ። ዲብ አቅሊም ዐንሰበ ምዴርየት ሀበሮ ሐዳይስ መዳርስ ባናያም። ማለት መዲነት ሐጋዝ ዝላም መደረት አጅሬት። ኒውዚላንድ ገሽለት ኮሮና ሐዳስ ትትሻበብ እተ ህሌት። ጅምሁርየት ኮንጎ ዛህረት መረድ ኢቦላ ልትርኤ ዲባ። እትሓድ አውሮጳ ፈለስጢን ክም እስትቅልልት ደውለት እግል ተዐልበ ክምሰል ቀድር ሸርሐ። ሐይሳም መተቅብለትና ምነ እርስ አኽባር እት ተፋሲሉ። እተ ሐልፋ አውርሐት ምን ሶዳን እብ ገበይ ጥልቅት ለአቅበለው ወዲብ ናይ ከልከሎት መርከዝ አዲባረ ናይ ክልኩል ወቅቶም ለአትመመው መዋጥኒን እቶም ገብእ ለሀለ ፍሑሳት ላቦራቶሪ ዮማ 11 ነፈር እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ጸበጠው እኩድ ሀለ። እምበል እሊ ምን አቶብያ እስክ አስመረ ለአቅበላ ነፈርመ እበ ለገብአ ዲቡ ፍሑሳት ኮሮና ቫይረስ ርኩብ ዲቡ ሀለ። ክመ ልትሸረሕ ለአስመነ፣ ሐረካት ሸዐብ ምን ሐቴ ደውለት እስክ ብዕደት እብ ደረጀት መንጠቀትነ ምንዕት ምንመ ህሌት፣ ትንከር ናይለ ለለአቃብሎ መዋጥኒን እብ በሐር ወበር ምን ግዋረ ላተን ድወል እስክ እለ ባጥር ይሀላ። እብ አሳስ እሊ፣ ዕሙማይ ዕልብ ናይለ እስክ ደውለቶም ለአቅበለው መዋጥኒን ሰቡዕ አልፍ ወሰቡዕ ምእት ወሰብዕ ሐምስ እት ገብእ፣ እምበለ ሐቆ ክልኩል ምነ ገሽለት ሑር ክምሰልቶም ለተአከደ፣ ከእስክ አብያቶም ለትሳርሐው 3406 ነፈር ልሳዕ እት 47 መራክዝ ዲብ ሐንቴ ፈሓስ ክልኩል ህለው። ዲብ ኤሪትርያ እስክ እለ ዐደድ ናይለ እብ ቫይረስ ኮሮና ለትጸበጠው መዋጥኒን 121 ባጽሕ ህለ። 39 ምን እሎም እበ ለገብአት እሎም መራዐየት ሕክምና እንዴ ሐየው ምን እስብዳልያት ዲብ ልሳርሖ፣ 82 ህዬ ዲብ ዕያዳት ሐን መራቀበት ዓፍየት ህለው። ውዛረት ዓፍየት፣ 16 ጆን 2020። እለ ፋናተ እዳራት ደዋይሕ ምዴርየት ሀበሮ ዲበ ልትበነያ ለጸንሐ መዳርስ እግላ ጸንሐ መሻክል ሐል ዲብ አምጽኦት ለፋይሐ ክዳማት ዲብ ሂበት ፍገሪት ዐባይ ክምሰል ወደያ ትሸርሐ። ለእብ መዓወነት እዳረት አቅሊም ዐንሰበ ወሰብ ሽርከት ዐማር ዲብ እዳራት ደዋይሕ ፍልፍሌ፣ ሀበሮ ጸዓዳ፣ ፍንትክ፣ መዝረት ወአፍዐዩን ለከድመ ናይ መአንብተይት ደረጀት መዳርስ ለሸቅል እብ ተማሙ ክምሰል ሰርገለ ወዲብ ቃል ዖበል ትትበነ ለህሌት ረውደት ህዬ ሰዓ ምን ምእት ምን ሸቅላ ታምም ህለ። በክት ድራሰት ለሐልፈቶም አጀኒት ዲብ በርናምጅ ዐሬዎት ክምሰል ሻርኮ እግል ውድየትመ ዲብ ዐዶታት እስቃቅ እዳረት ደዋይሕ ሀበሮ ጸሊም እብ ዓመት ሰማን እፍሱል ለብዲበን መዳርስ እንደ ትበነየ ክዳማት እግል ለሀባ ዱልያት ክምሰል ህለያ ዲብ ፈርዕ ብናእ ዐማር እቅሊም ዐንሰበ መሳዕድ እንጅነር ወልደሩፋኤል ወልዲ ተሐበረ። እብ አሳስ ሐብሬ፣ እንጅነር ወልደሩፋኤል ለእብ ሐድ 8.3 ሚልዮን ናቅፋ ለትበነየ መአሰሰት መዳርስ እግላ ለዐለ ጭብ ወሕዲነ ፍሱል ሐል እግል ሊደያ ሰኤት ገብእ ዲበን። መስኡል መክተብ መዳርስ ዲብ ምዴርየት ሀበሮ መምህር ዐሊ ዐቤ እተ ክምሰልሁመ፣ ሙዲር መድረሰት እስማዒል አዝሀሪ መምህር ያዕቆብ እድሪስ እተ ለሀበው ረአይ፣ ለመዳርስ እስክ እለ ለጸንሐ መሻክል ሐል ምጹአት ክምሰል ህለያ ሐቆለ ሸርሐው ሰዳየት ሙጅተማዕ እግል ኢትትፈንቴን ተሐሰበው። ዲብ ምዴርየት ባጽዕ እዳረት ደዋይሕ እምበረሚ፣ ምስል መትአንባት ከረም ከበሳ ለልትደረ ውሒዝ፣ ዲብ አካን ሐርሶም እብ ሸንከዮት እተዮም እግል ረዘቆት ጅህድ ወዱ ህለው። ህቶም እግል ኤሪነ እተ ሀበው ሐብሬ፣ እተ ሐልፋ ከረም ዐግምት እብ ውሒዝ እንደ ትደመረ፣ ዮም ዓመት እት ወክዱ ሐቆለ ኢሰና እተዮም ክምሰል ለእዝዩ ሐቆለ ሸርሐው፣ እብ ሐሽምት እንደ ትነዘመው ዲብ አስንዮቱ ከድሞ ክምሰል ህለው ሸርሐው። እበ ምን እንቡተት ወሬሕ ማዮ ለአስተብዳ ፊራሮ፣ አስክ እለ ዝያድ 500 መትር ዐግም ክምሰል ባና፣ እት ሰነትከ አስክ ዐድ ለለአቴ ለዐለ ወሓይዝ ህዬ፣ እብ ሰዳየት ዶዘር እግል አስንዮቱ ልትከደም ክምሰል ህለ እብ ተወሳክ ሐበረው ከለው። መትሸርሸር ትርበት እግል ዳወየት ሰነት እብ ግዲደ፣ ዲብ ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለለአደምዕ ወራታት ክምሰል ወደው ለሐበረው ሐረስቶት፣ እዳረት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ እግል ለትገብእ እሎም ሰዳየት ሐመደው። ዲብ ምዴርየት ባጽዕ እዳረት ደዋይሕ እምበረሚ፣ እብ ከረም በለት ከበሳ ወበሐር ለልትሐረስ ሐድ 7000 ኤተረት አረዲ ሐርስ ክምሰል ህለ ስጅል እዳረት ለምዴርየት ለአሽር። እት ለትፈናተ አቅሊም እግል ሕጉዛም ጀህት ለትገብእ ሰደየት ማል ወዓፍሽ ትተላለ ክምሰል ህሌት ወካይል ውካለት አክባር ሐበረው። ተቅሪር ምን ሱሌማን ዑስማን ዐቤ። እብ አሳስ እሊ፣ ዲብ አቅሊም ዐንሰበ ካቶሊካይት ከኒሰት ኤፕሮክና መዲነት ከረን ለትበረዐቱ 245 ኩንታል እክል፣ 1340 ኪሎ ዐደስ ወ375 ሊትር ዜድ፣ እት ሰብዑ ዳሕየት እግል ለሀለው ሕጉዛም ልትካፈል ዲብ ሀላ፣ እት ዋረ ሙዴርየት ዐተከሌዛኔ 14,500 ነቅፈ እግል 29 ዓይላት ተሀየበ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ እት ጀርመን ለነብር አሰይድ ፍሰሀየ ሰለሙን እት ከረን ለህሌት ቤቱ ኩርያት ለህለያ ክልኤ ጼዋ ናይ ክለ ወርሕ፣ እት አሜሪካ ለነብር አሰይድ ጀማልዲን አጠይብ እት እዳረት 02 መአሰሰት ቤቱ ለአጀረ ምኑ ናይ ክለ ወርሕ፣ እት አሜሪካ ለነብር አሰይድ ተክለማርያም ዑቅባጋብር ሄኒ ዲብ 04 ለህሌት ቤቱ እግል ለአጀረው ናይ ሰለስ ወርሕ እጃር ሳመሐዎም። እት አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ሸቃላ መካትብ ሕኩመት ወሐረስቶት ሙዴርየት ሽዕብ ለአትፋግረው 122,800 ነቅፈ፣ እት 203 ዓይላት ሹሀዳእ ትካፈለት። እምበል እሊመ አሰይድ ተክስተ አስገዶም፣ እት ባጽዕ ለህሌት ቤቱ እግል ለእጁራት ህለያ ክልኤ ጼዋ ናይ ክለ ወርሕ፣ አሰይድ ዮሐንስ ሀይለ እት መዲነት ባጽዕ እግል ሐተ ዓይለት ናይ ክለ ወርሕ፣ እት ጀርመን ለነብር አሰይድ ሳልሕ ዑመር እት መዲነት ግንዳዕ እግል ሐተ ዓይለት ናይ ሰለስ ወርሕ፣ አሰይድ ጃብር ዑስማን ህዬ ዲብ ፈሮ ለህሌት ገህወቱ ለአጀረው ምኑ ናይ ክለ ወርሕ እጃር ቤት ጠለቀዎም። እት ሙዴርየት ለጎ ዐንሰበ ህዬ ስካን ሐበላ ለአትፋገረው እክል እግል 196 ዓይላት ሐቴ ሀንከ ርቡዕ ኩንታል ወ1000 ነቅፈ፣ እግል 102 ዓይላት ብዕዳት ሄኒ ክል ምነን 500 ነቅፈ ተሀየባ። እት ረአስ እሊ፣ ስካን ሊባን 34 ኩንታል እክል፣ መክተብ እዳረት ዳሕየት አደና 1200 ነቅፈ ወአላት ነዳፈት፣ ዲብ ዐድ ወርሕሰብ እግል አውድ አሰይድ ዮሐንስ ተወልደ ሕስብት ለዐለት 37,500 ነቅፈ፣ ክምሰሉመ ምን እዳረት ደዋይሕ ደቂ ሸሓይ፣ ደብሪ ዐዲ ሐንስ፣ ጽላሌ፣ ዴዳ፣ ቀራነ ኩዶ፣ ሐበላ፣ ሊባን፣ መለዛናይ ወመቀርከ ለአትፋገረው ሐድ 94,000 ነቅፈ ምን ማል ወ68 ኩንታል እክል፣ አላት ነዳፈት ወእስቤዘት ብዕደት እግል ሕጉዛም ተሀየባ። እምበል እሊመ እት አስመረ ለነብር አሰይድ ተስፋይ ዘርኤ፣ ዲብ ደቂ ሸሓይ መሕበር አንሳት ናይለ ሙዴርየት ለነብረ ዲቡ፣ ክልኦት ክፈል ቤት ናይ ክልኤ ወርሕ፣ እት ኖርወይ ለነብር አሰይድ ያቆብ ግደ ወእሲቱ ህዬ ዲብ ደቂ ሸሓይ ለህሌት ቤቶም እተ ለነብሮ ሰለስ ሰብ እጃር ናይ አርበዕ ወርሕ እጃር ሳመሐዎም። እሊ ክእነ ዲብ ሀላ፣ እት ዮም 11 ጁን መምርሕ መዳፍዐት ኮሮና ቫይረስ እንዴ ኬዶ እት ደዋይሕ ሕምብርቲ ፈታሽ እተ ትትበህል አካን ዲብ ጥሉቅ ሱግ ዝበ ወመትዛባይ ሐ፣ ዐጣል ወአባግዕ ክምሰልሁመ በረሾት ብዕደት ትዘበ ክምሰል ዐለት ካሜረት ኤሪና ስጅልቱ ህሌት። እለ፣ ክል ከሚሽ ለትገብእ ህሌት ምን ቃኑን በረ ላተ ዐዳጋ እግል ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለትኬልም ሰበት ተ፣ ለትከስስ ጀሀት መራቀበት እግል ቲዴ እላ ወጅብ። ሱዳን ለነብሮ ኤረትርዪን ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮሮና ቫይረስ እግል ረዘቆት ወድዉ ለጸንሐው ናይ ማል ተበረዓት ዲብ ለአተላሉ፣ 5000 ዩሮ ወ100,000 ጅኔ ልትበረዖ ተለው፣ እት ቀበት ዐድ አብያት ለመልኮ መዋጥኒን ህዬ፣ እብ ጀሀቶም እጃር ጠለቀው በህለት ናይ ድፍዐት ተቅሪር ምን አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ። ምን ሰፋረት ኤረትርያ በአሳስ ለበጽሐተነ ሐብሬ፣ ሸሪከት ኒባል ትራንስፖርት 5000 ዶላር፣ ሸሪከት ሰናይት ትራንስፖርት ህዬ 100,000 ጅኔ ትበረዐያ። እምበል እሊመ፣ ዲብ ካርቱም ለትነብር አሰይዳ ሳረ ጸጋይ፣ ዲብ ባርንቶ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ዓይላት ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ አሰይዳ ሕሪቲ ወልደማርያም፣ ዲብ ባርንቶ እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ አሰይድ ገብረሂወት ተክለገርጊሽ ምስል እሲቱ፣ አሰይዳ አስካሉ ነጋሲ ዲብ አስመራ፣ ዳሕያት ማይ ተመናይ ወቂሾት እግል ክልኤ ሰብ እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ፣ አሰይድ አርአያ ተስፋይ ዲብ መዲነት ተሰነይ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ኦሮት ወሬሕ፣ አሰይድ ታደሰ ብሩሽ ወዲ ብሩሽ እት መዲነት ተሰነይ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ኦሮት ወሬሕ፣ ክምሰሌሁመ ምን ስካን ከሰላ አሰይድ ሀብተስላሰ ተስፈማርያም ዲብ ተሰነይ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ ክልኦት ወሬሕ እጃር ቤት መሐከዎም። እምበል እሊመ፣ ኤሪትርዪን ስካን ከርቱም ልጃን ሸዐብ እንዴ አቀይመው፣ እብ ሰበብ ዕጥል ምን ሽቅል መሐገዝ አምዕለይት መናበረት ለሳደፈዮም መዋጥኒን እግሎም፣ ክምሰሌሁመ ደገልል ወምስኩናም መዋጥኒን እግል ልስደው ናይ ማል ወአላት ሰዳይት ካፈለው ቶም። ኤሪትርዪን ስካን ሱዳን፣ እስክ እላ ዝያድ 5 ሚልዮን ጅኔ ወ11,450 ዶላር እግል አደቃብ ሰንዱቅ መዳፍዐት ኮቪድ 19 ብሩዓም ህለው። እብ ብዕደት ጀሀት ዲብ አቅሊም ምግብ ምዴርየት አክርያ ዲብ አሜሪካ ለነብር አሰይድ ዘከርያስ ወልደአብዝጊ እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ አርበዕ ወሬሕ፣ እት ብሪጣንያ ለትነብር አሰይዳ ኑርየ መሐመድ ዐሊ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ 2 ወሬሕ፣ አሰይድ ለገሰ ገብረመድህን እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ 2 ወሬሕ፣ ዓኢለት መርሑም ተከስተ ገብረትንሳኤ እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ 2 ወሬሕ፣ አሰይደ ፋጥመ ዕስማን እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ 2 ወሬሕ፣ አሰይድ ሀብተምክኤል ክዳኔ እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ 2 ወሬሕ፣ አሰይድ ቴድሮስ አስገዶም እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ 2 ወሬሕ፣ እት ልብናን ለትነብር ምሕረት ባህታ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ 2 ወሬሕ፣ እት ጀርመን ለነብሮ አሰይድ ሐሰን እማም ወሕሴን እማም እግል ክልኦት ሰብ እጃር ናይ 3 ወሬሕ፣ እት ኢጣልያ ለትነብር አሰይዳ አይዳ አስመላሽ እግል ስስ ሰብ እጃር ናይ 3 ወሬሕ፣ አሰይድ ይስሓቅ ሐጎስ እግል ሰማን ሰብ እጃር ናይ 1 ወሬሕ፣ አሰይድ ተስፋዝጊ ጸሃየ እግል ሰለስ ሰብ እጃር ናይ 3 ወሬሕ፣ አሰይድ ተከስተ ሰምራ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ 1 ወሬሕ፣ አሰይዳ ሐጎሰት ዐብደልቃድር እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ 1 ወሬሕ፣ አሰይዳ ንግስቲ ወልደገርጊስ ህዬ እግል 10 ሰብ እጃር ናይ 1 ወሬሕ እጃር ቤት ጠለቀዎም። ሕድ እበ ትሸቢህ ዲብ እዳረት ማይ ተመናይ አሰይድ ክብሮም ነጋሽ እግል ኦሮት በዐል እጃር ናይ 2 ወሬሕ፣ እት እዳረት ቲራቮሎ ስሜታ እግል ትስመ ለኢሐዜት ዲብ ፍራንክፈርት ለትነብር መዋጥነት ዲብ ስፔስ እግል ሐቲ ዓይለት ናይ 3 ወሬሕ፣ እት ምዴርየት ሰረጃቃ ህዬ ምን ስካን አፍደዩ ዓይለት ሽሂድ ህዝቅኤል እስቲፋኖስ ወጼዋይቱ መናድለት ቅዱሳን አርአያ እግል አርበዕ ሰብ እጃር ናይ 6 ወሬሕ እጃር ቤት መሐከዎም። እት ዮም 15 ጁን እት መዲነት ሐጋት እብላእ ዘልመት ዘሀይፍ ለትሐበረ ዲበ ክብድ ዝላም እት መአሰሳት ወአብያት ሰከን ወዲብ ዐጩይ መደረት እጅሬት። እብ አሳስ ሐብረ ወኪል ኤሪና፣ እብ ሰበብ ለእዝላም ዜንጎታት እፍሱል እስብዳልየት ሐጋት ዲብ ልትገልጸጽ እት መክተብ ውዛረት ተዕሊም ወመክተብ ክራይ አብያት ሕድ ለሸብህ መደረት እጅሪት ህሌት። እምበል እሊ፣ እት አብያት መዳርስ መዓሃድ አልአመል ክምሰልሁመ፣ እት አብያት ሰከን ወመአሰሳት ሽብህ መደረት ክምሰል እጅሬት እግል ልትአመር ትቀደረክ ሀላ። እሊ ክም እሊ ዲብ እንቱ፣ እት ድዋራት ሐሽፈራይ ለህላ ዐጩይ ዐባይ ክም ነአቀለ ምነ ባካት ለበጽሐተነ ሐብረ ተአፍም። ሐይሳም ሙተቅብላትና መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ አዜ ዲብ አኽባር ኻርጅ እግል ነዐዴኩም ቱ። ዲብ ኒውዚላንድ እተ ለሐልፈ 24 አምዔላት ሐዳስ ገሸለት ኮሮና ቫይረስ ሰበት ኢሰጀለት፣ ለደውለት ምነ ተፈርህ ብቆት ሕር ክምሰል ገብአት ልሸረሕ ቀስመነ፣ እተ ለሐልፈ 24 ሰዓት ክልኦት ነፈር እብ ኮሮና ሕሙማም ትረከበው። እለ ዘህረት ሐዳስ እተ ምን ብሪጣንያ ለአቅበለው መዋጥኒን ክምሰል ትረከበት ለሐበረው ተቃሪር፣ እተ ለመጽአው ከድመ ምስል አቅለሎት መአቅበሎት መዋጥኒን ልግበእ ወሐረካት ምን ወእስክ ሐዳስ ገሸለት ኮሮና እግል ትትርኤ ክምሰል ትቀደር አፍሀመው ከህለው። ሕኩመት ኒውዚላንድ ክሎም እብ ኮሮና ቫይረስ ሕሙማም ለዐለው፣ ማጽቡጣም ለዐለው፣ ምነ ሕማም ሕር ክምሰል ተም ሐቆ ለአከደት፣ ድድ ኮሮና ቫይረስ ለወዴቱ ጅህድ ክምሰል ተዐወተት ዲቡ እተዐልን፣ እግል ለባጽሐ ምነ ዋድየቱ ለዐለ ተሐዝር ክምሰል ረፍዐቱ ልትአመር። ዲብ ቻይና ህዬ ለዲብ መዲነት ቤጂንግ ሻበት ለህሌት ገሸለት ሐዳስ፣ ዲብ ለትፈናተ እንክራት ናይለ መዲነት ሰበት አሰሕበበት፣ እበ ሐዳስ ገሸለት ለአዳመዓ ድዋራት መዲነት ቤጂንግ ክልኩላት ክምሰል ህለያ ተሐበረ። እዳረት መዲነት ሻንግሃይ እብ ጀህታ፣ ምነ ለገሸለት ርእዩ ዲበን ለህለ ድዋራት ቻይና ለመጽአ መዋጥኒን፣ እብ ምራድ ንወስ እግል ልትከልከሎ ቃኑን ሐዲስ እንዴ አፍገረት ዲብ ፍዕል ክምሰል አውዐለቱ፣ እት ዮም 15 ጁን ወደሐት። እብ ደረጃት ዐለም ዕሙማይ፣ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው ዝያድ 8.1 ሚልዮን፣ ዕልብ ለመተው ህዬ ዝያድ 440 እልፍ ባጽሕ ህላ። ዲብ ጅምሁርየት ኮንጎ፣ እት ምውዳቅ ጸሓይ መንጠቀት ኤኳቶር ሕሱሲት ለሌት ዛህረት ኤቦላ፣ 17 ነፈር ዲብ ለሐሞ፣ 11 ምኖም ክምሰል መተው ወሳእል እዕላም እት ዮም 16 ጁን ሐበረያ። ዲብ እንቡተት ናይ እሊ ወርሕ ጎና፣ ዲብ መዲነት ሙባዳካ ለትረአ ኢቦላ፣ እግል ራቀቦት እብ መዓወነት መነዘመት ኻርጅ ድቁብ ጅህድ ገብእ ክምሰል ህለ፣ ሰብ ሰልጠት ዓፍየት ኮንጎ ኪንሻሳ ሐበረየ። እብ አሳስ ተቅሪር ዓፍየት ለሐዳስ ገሽለት እግል ራቀቦት፣ እግል ዝያድ 2500 ነፈር ታጥዒም ክምሰል ተሀየበት ተአመረ። እላ ገሽለት ሐዳስ፣ ምስል ሰነት 2018 እት እንክር ቅብለት ናይላ ደውለት ለዘህረት፣ ወአርወሐት 2200 ለአፍኔት ሕድ ለሸብህ ጀልፈት ኢቦላ፣ ለለአትራክበ ክምሰል አለበ ለለሐብሮ ሰብ መቅደረት ዓፍየት ኮንጎ ኪንሻሳ፣ እት ሰበብ መበገስ ናይ እለ ሐዳስ ገሽለት በሐስ ወዱ ክምሰል ህለው ሻርሐው። ዲብ ጅምሁርየት ኮንጎ እትሊ ወክድ እሊ፣ እስክ እለ ዝያድ 6000 ነፈር ለአፍነ ሕማም ኒፎ ወዝያድ 4800 ነፈር ለቀትለ ኮሮና ቫይረስ ርእዩ እተ ህለ። ሓይሰ ሙተቀብለትና፣ መታብዐትኩም ዲብ ነሐምድ። ለእግል ዮም እዱልያሙ ለዐልና አኽባር ቀበት ዐድ ወኻርጅ ዲብ ልታም ሀላ።